መጽሐፈ ነገሥት ቀዳማዊ ምዕራፍ 11። ወእምዝ እምድኅረ አሐዱ ወርኅ ዐርገ ናዖስ አሞናዊ ወተዐየነ ኀበ ኢያቢስ ዘገለዓድ ወይቤልዎ ኵሉ ሰብአ ገለዓድ ለናዖስ አሞናዊ ተማሐል ምስሌነ ወንትቀነይ ለከ። ወይቤሎሙ ናዖስ አሞናዊ ለእመ አውፃእክሙ ዐይነክሙ እንተ የማን እትማሐል ምስሌክሙ ከመ እግበር ጽዕለተ ላዕለ እስራኤል። ወይቤልዎ ሰብአ ኢያቢስ ተዐገሠነ ሰቡዐ መዋዕለ ወንልአክ ሐዋርያተ ውስተ ኵሉ እስራኤል ወውስተ ደወሎሙ ወለእመ አልቦ ዘያድኅነነ ንገብእ ኀቤከ። ወበጽሑ እልክቱ ሐዋርያት ውስተ ገባኦን ኀበ ሳኦል ወነገርዎሙ ዘንተ ነገረ ለሕዝብ ወጸርሑ ኵሉ ሕዝብ በዐቢይ ቃል ወበከዩ። ወናሁ ሳኦል የአቱ እምሐቅል በጽባሕ ወይቤ ሳኦል ምንት ያበክዮሙ ለሕዝብ ወአይድዕዎ ነገሮሙ ለሰብአ ኢያቢስ። ወመጽአ መንፈሰ እግዚአብሔር ላዕለ ሳኦል ሶበ ሰምዐ ዘንተ ነገረ ወተምዐ መዓተ ላዕሌሆሙ ወተቈጥዐ ጥቀ ወነሥአ ክልኤተ አልህምተ ወመተሮሙ በበመለያልይሆሙ ወፈነዎሙ ምስለ ሐዋርያት ውስተ ኵሉ ደወለ እስራኤል እንዘ ይብል ዘኢወፅአ ወኢተለዎሙአ ለሳኦልአ ወለሳሙኤልአ ከመዝአ ይሬስይዎአ ለመራዕይሁአ ወለአልህምቲሁአ። ወመጽአ ኃይለ እግዚአብሔር ላዕለ ሕዝበ እስራኤል ወወውዑ ከመ ዘአሐዱ ብእሲ ኅቡረ። ወኈለቆሙ በባማ ለኵሉ ሰብአ እስራኤል ወኮነ ኍልቆሙ 300,000 ወደቂቀ ይሁዳ 30,000። ወይቤሎሙ ለሐዋርያት እለ መጽኡ ከመዝ በልዎሙ ለሰብአ ኢያቢስ ጌሰምአ ትከውንአ መድኃኒተ ነፍስክሙአ ሶበ ሞቀአ ፀሐይአ። ወበጽሑ እልክቱ ሐዋርያት ውስተ ሀገር ወዜነውዎሙ ለሰብአ ኢያቢስ ወተፈሥሑ። ወይቤልዎ ሰብአ ኢያቢስ ለናዖስ ጌሰመ ንወፅእ ኀቤክሙ ወረስዩነ ዘከመ ትፈቅዱ። ወእምዝ በሳኒታ ረሰዮሙ ሳኦል ለሕዝብ ሠለስተ ሰራዊተ ወቦኡ ማእከለ ትዕይንቶሙ በጊዜ ጽባሕ ወቀተልዎሙ ለደቂቀ አሞን እስከ ቀትረ መዓልት። ወእምዝ እለ ተርፉ ተዘርዉ ወኢተረክቡ እምውስቴቶሙ ክልኤቱ ኅቡረ ውስተ አሐዱ መካን። ወይቤልዎ ሕዝብ ለሳኦል መኑ እሉ እለ ይቤሉ ኢይንግሥ ላዕሌነ ሳኦል አምጽእዎሙ ለነ ለእሙንቱ ዕደው ወንቅትሎሙ። ወይቤሎሙ ሳኦል አልቦ ዘይመውት ዮምሰ ወኢመኑሂ በዛቲ ዕለት እስመ ገብረ እግዚአብሔር ሕይወተ ለእስራኤል። ወይቤሎሙ ሳሙኤል ለሕዝብ ንዑ ንሑር ውስተ ገልገላ ወበህየ ነሐድስ መንግሥቶ ለሳኦል። ወሖሩ ኵሉ ሕዝብ ውስተ ገልገላ ወቀብኦ ሳሙኤል ለሳኦል ወአንገሦ በቅድመ እግዚአብሔር በገልገላ። ወሦዐ ሳሙኤል በህየ መሥዋዕተ ሰላም ቅድመ እግዚአብሔር ወተፈሥሑ ሳኦል ወኵሉ ሕዝብ ዐቢየ ፍሥሓ።